Kegiatan rutin setiap tahun, ziarah kubur di kuburnya. Tidak tahu mau Melayu, ah. Suruh cerita Pak Teroy, Teroy. Iya, Teroy. Pai, Rai, Rai. Rai, Rai, Pai. Bukan wawancara ya, Pai, itu. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami bersama Ibu Mastin. Kami lagi ada di wisata pemakaman. Upik. Ti Upik, torang ada rame-rame. Halo. Upik, maaf, Pak. Halo. Sudah, sudah. Minal aidin wal, sorry, sorry, sorry. Wei, minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Kiapa so kasih mati? Kasih hidup kasana ulang. Kasih bicara deng Papa Iyo, Papa Nuning. Ya, belum tidur kita ini. Apa dia macet, Cik? Mati musik hati. Mana?